Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 3, mơ̆ng klông 13 truh 18. Lơ̆m anŭn Yêsu Khua pơtô laĭ tui anai: Ƀu hmâo hlơi ôh đĭ pơ Adai, plă ƀu djơ̆ pô trŭn rai mơ̆ng Adai, pô Ană Mơnuih. Kar hăng Môseh yŏng đĭ laih ala mơ̆ng tơdron blah, tui anŭn mơ̆n brơi yŏng đĭ pô Ană Mơnuih, đah mơ̆ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai khăp laih kơ lŏn tơnah tui anŭn, tơl Ñu brơi laih Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, kiăng kơ abih bang hlơi đaŏ gưt kơ Ñu amai răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơyuadah Khua Yang Adai ƀu pơđar ôh Ană Ñu ƀơi lŏn tơnah, đah mơ̆ kol kơđi kơ lŏn tơnah, samơ̆ đah mơ̆ lŏn tơnah dưi jing tlaih yua mơ̆ng Ñu. Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu amai kol kơđi ôh kơ pô anŭn. Hlơi ƀu đaŏ gưt ôh jing kol kơđi yơh kơ ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tuč rơnuč blan 7. Hrơi Khua anai tui tơlơi ta hmư̆ laih Tơlơi Mơak Klă anŭn, ƀu djơ̆ nô tui nô Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, tui nô hrơi Khua tal 16 thŭn anai. Kơyuadah hrơi anai anŭn yơh, amăng khul ƀing pô pơkom tui pô pơtlaih. Anŭn yơh nô arăng laĭ nô tu sĩ dòng Chúa Cứu Thế, ƀing pô pơkom tui pô pơtlaih. Kơyuadah nô amăng hrơi anai nô khul ƀing pô pơkom tui pô pơtlaih kơkuh pơpŭ kơ pô pơtlaih. Chúa Cứu Thế, lễ Chúa Cứu Thế. Anŭn. Yua anŭn yơh ta hmư̆ tơlơi anai. Anŭn yơh sa laĭ jing Tơlơi Mơak Klă kơ ƀing ta, kơyuadah Yêsu Khua trŭn rai mơ̆ng adai kiăng kơ pơtlaih ta. Sa, ta thâo krăn Ñu djai laih, arăng pŏng ƀơi kơyâo bơrơkal. Anŭn yơh amăng Tơlơi Mơak Klă anai lĕ yŏng đĭ. Amăng tơdron blah đưm đĭ ƀing Israel djơ̆ ala čŏh, ala yôm, djai. Samơ̆ yua anŭn yơh ñu rơkâo ơi Môsê iâu laĭ hăng Khua Yang Adai pơtô brơi ngă nô tŭ nô ala kông. Laih anŭn yua ƀơi nô sa gai hăng yŏng đĭ, hlơi lăng đĭ pơ ala anŭn jing tlaih, ƀu djai ôh, tơdah djơ̆ ala čŏh. Samơ̆ anai anŭn Yêsu Khua pŏk pơblang brơi kơ ƀing ta, Ñu yơh pô arăng yŏng đĭ pŏng ƀơi kơyâo bơrơkal. Hlơi lăng đĭ pơ kơyâo bơrơkal hmâo tơlơi pơtlaih. Yua kơyuadah lu mơta ngă sat kơ ta, pơrăm ta, pơdjai ta. Sa, dua, hăng ta thâo krăn Ama Adai khăp kơ ƀing ta, tơl pơđar Ană Ñu rai djai yua kơ ƀing ta. Hlơi đaŏ gưt kơ Ñu, đaŏ gưt kơ Ană Ama Adai, huăi hmâo kơđi tah. Hlơi ƀu đaŏ gưt kơ Ană Ama Adai djai yua kơ ƀing ta, mơnuih ta, anŭn yơh kơđi ñu dŏ nong. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi kơkuh kơ Pô Pơklaih. Yua anŭn yơh kâo či ră hmư̆ hăng ƀing ta đơ sĕt. Pô tơnang kơ khul ƀing pô pơkom tui Pô Pơklaih. Anŭn Dòng Chúa Cứu Thế. Anŭn yơh hmâo kăn kơ khul ƀing pô pơkom tui Pô Pơklaih rai truh pơ lŏn Việt Nam ta amăng thun 1900 25. Kăn kơ khul ƀing pô pơkom kơ tui Pô Pơklaih jing hmâo pô ding phun, pô sĕt iâu rai dŏ ƀơi lŏn Jarai ta, mă bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, bruă Ama Adai pơklaih brơi kơ ană Jarai ta, jing amăng thun 1969. Truh pơ tơ̆ng anai, hmâo 51 thun laih. Anŭn yơh hmâo ơi Tài ñu rai, hăng hmâo kah hăng ƀing gơmơi iâu tui ơi Tài. Hmâo yŏng Quân, đơ̆ng kâo, tlâo, pă čô phun. Hăng tơ̆ tơ̆ng anai, sa čô čang kâo đôč dŏ dưi pơhiăp bit hăng ƀing ta, kiăng kơ pơhơdơr brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ngă gơ̆ng brơi kơ ƀing ta, Ama Adai khăp kơ ƀing ta, kiăng kơ pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, Yêsu Khua rai djai kiăng kơ pơklaih brơi kơ ƀing ta. Anŭn, hăng mơ̆ng ƀing gơmơi rai anai, jing anŭn, lŏn Pleiku ta lu plơi pla hmâo mŭt đaŏ laih. Gah Plei Kli, Čư̆ Sê, Čư̆ Pưh ta anai, hmâo lu plơi pla mŭt đaŏ laih. Truh pơ gah anŏ Ia, gah Dak Lak anai. Ia Hleo. Wow, truh pơ anŏ Krông Pa, truh pơ Čơreo. Anŭn truh pơ anŏ Đức Cơ, Čư̆ Ti anai. Anŭn yơh Jarai ta mŭt đaŏ hăng thâo krăn ta hmâo Ama, ta thâo krăn Ama Adai khăp kơ ƀing ta, pơđar laih Ană Ñu pô kơnơ̆ng sa čô rai djai kiăng kơ pơklaih brơi kơ ƀing ta. Kơ yua dah brơi ta jing ană Ama Adai. Kơ yua dah, tơdah ta ƀu thâo krăn Ama Adai, ta ƀu thâo krăn ta pô ană hlơi, ană hơget, anŭn yơh mơnuih ta. Ană kra hă, ană kuañ hă, ană glai hă, ană čư̆ hă? Tơ̆ng anai ta hmâo, ta thâo laih, ta ană Ama Adai. Anŭn yơh truh pơ hrơi anai, kâo ruai kơ ƀing ta pơƀiă anŭn. Kiăng kơ, kơ yua dah kâo anai dŏ hơdip hăng tui ngă gơ̆ng hiăp pit hăng ƀing ta. Kâo ƀing ta mơ̆ kar hiăp Ama Adai pơhiăp pit hăng ƀing ta mơ̆n. Anŭn bơni kơ ƀing ta.